تے چانیاں تے تمبو اتھا لگے ہوئے تے عوام آئی رہی ہے جی کشمیری شادی پر۔ پاپے ہوراں کی مبارکباد دینے واسطے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، رنگت اس نی بہت ہی پیاری ہے جی۔ گجریلا جی، بریانی جی، وائٹ مٹن، کباب، تکا بوٹی، چکن پالک، کلیجی اور ریڈ مٹن کڑاہی۔ عوام علاقہ کھانا کھائی رہی ہے اور انجوائے کری رہی ہے۔ مبارک نے جی، بہت بہت۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں ہاں راشد شبیر، تساں تکنے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت اچ فیر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو کنی تے۔ تے بیک سائیڈ پر تساں تکنے ہوسو جی شادی آلا ماحول۔ تے چانیاں تے تمبو اتھا لگے ہوئے تے عوام آئی رہی ہے جی کشمیری شادی پر۔ تے تساں کشمیری شادیاں بہت زیادہ پسند کرنے ہو، تے میں آخیا اج تساں کی دسنے آں جی کشمیری شادی، تے جیہڑی ہوسی ہے جی فل دیسی شادی۔ کشمیری شادی ہوئے، اوپروں دیسی شادی ہوئے، تے میں آخنا سواد آ جانا جی۔ اے شادی ہوسی ہے جی دیہات گاؤں والی، اور گاؤں ہے جی چک شرف شاہ، خادم آباد۔ شادی تے دیسی ہے پر ماحول ولیتی ہوسی ہے، مین کہ اج اساں اتھا ماحول لبسی نا جی، او فل ہال آلا لبسی ہے۔ شادی وچ اساں جاسو ہاں تے ایہہ پتہ چلسی ہے تساں کی کہ ہال پر آئے ہاں۔ جیسا تساں کی ماحول لبنا ہالاں پر ویسا ہی ہوسی ہے۔ اے ٹینٹ نا پورا سسٹم لایا جی راجہ ہوراں فرام لسا۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا سسٹم اتھا انہاں لایا جی۔ تے کوئی پتہ نہیں چلی رہیا کہ اساں دیسی ماحول وچ آئے ہاں یا ولیتی وچ آئے ہاں، پتہ ایہہ چلی رہیا کہ اساں آئے ہاں جی ہالے وچ۔ سو جلنے آں جی، تساں چیک کرانے آں کشمیری شادی۔ تے ماشاءاللہ عوام وی آئی رہی ہے جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ حاجی صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ السلام علیکم۔ ٹھیک ٹھاک۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو جی؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک۔ سارے آئے ہو شادی وچ؟ شادی وچ۔ خیریت نال آئے ہو نا؟ خیریت۔ ٹھیک ہوئی گیا جی۔ ٹھیک ہے۔ اگے تساں شادیاں کھانے ہونے سو ہالے وچ۔ ہالے وچ۔ تے اج اپنے گرائیں علاقے گاؤں وچ کھاسو جی دیسی ماحول والی شادی۔ ٹھیک ہے۔ تے پر اندر تساں جاسو نا، تے پتہ ایہہ اج تساں چلسی ہے کہ اج آئے ہو ہالے وچ ہی۔ ہالے وچ۔ ٹھیک۔ کیونکہ سیٹنگ اس طرح نی ہوئی وی ہے، ایہہ سارا ہال والا سسٹم ہے۔ اندر اجے گئے ہو، کو نی گئے ہو؟ ہاں۔ اچھا، کو نی گئے اندر؟ تساں آئے ہو خادم آباد سوں؟ ہاں۔ اے آئے جی گنچور سوں، اے وی سرتھلے سوں۔ تساں جی پاپا؟ گڑے سوں۔ گڑے سوں۔ عوام مختلف علاقیاں ایریاں چوں آئی ہے۔ ساڑے چاچا ہوری آ جی۔ السلام علیکم۔ کیا نام ہے چاچے نا؟ محمد رزاق۔ اچھا اچھا، ٹھیک۔ نال ہی؟ آ گڑا۔ اچھا، گڑا سوں، ماشاءاللہ۔ شادی پر آئے ہوئے؟ ہاں، شادی پر۔ 12 ہوئی گئے؟ 12 ہوئی گئے۔ ٹھیک ہوئی گیا جی، چاچا جلو سو۔ عوام آئی رہی ہے جی آہستہ آہستہ، کھانا وی آئی رہیا ماڑے ہلے آہستہ آہستہ۔ ظاہر ہے ہن ٹائم ہویا ہویا جی کھانے آلا۔ تے سو عوام ہن ایسی ہے، کھانے کی انجوائے کرسی ہے۔ تے اتھا تساں جیسا ہی انٹری مارو، تے انٹری پوائنٹ پر ماشاءاللہ تساں ماحول چیک کرو، فل برات والا ماحول ہے۔ مین کہ مراجاں والا ماحول ہے۔ ایہہ جیہڑا ماحول کیتا جانا، او اکثر مراجاں واسطے ہی کیتا جانا۔ تے جیسا ہی اساں اتھوں انٹری مارنے آں اندر، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ماحول جیہڑا ہے جی، او تے بہت ہی زیادہ پیارا ہے۔ عوام علاقہ جا آئی رہی ہے، کرسیاں تے اکثریت خالی آں۔ قریب والی جیہڑی عوام آئی ہے، انہاں تاں کرسیاں بھری ہوئیاں، پر دور آلی عوام اجے رہی ہے جی۔ اتھا ٹیبل جیہڑے لگے نے جی، او 15 سو 20 لگے، اور ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی، ٹیبل نی سجاوٹ اور کرسیاں نی سجاوٹ۔ ٹیبل انہاں سجائے جی پھلاں نی پتیاں نال وی، اور گلاساں وچ انہاں سپیشل ٹشو رکھے۔ فل اتھا ماحول جیہڑا ہے جی، او ہال آلا اے۔ اور نیچے انہاں بچھائے جی قالین۔ دیسی ماحول وچ اے تساں قالین اکثر نہ چیک کیتے ہوسن، جیہڑے تساں اتھا چیک کری سکنے ہو جی۔ اور اتھے نی سب سے بڑی گل، اتھے انہاں وی آئی پی حضرات واسطے وی سسٹم بنایا جی۔ دیسی ماحول وچ اے سسٹم کو نی ہونا ہے۔ اتھے ایہہ ہونا ہے کہ اتھے اے اکثر ٹیبل سجائے جانے، بہنے دی جگہ الگ بنائی جانی۔ اتھے ہے کہ بہنے دی جگہ وی اتھے ہی ہے، اور کھانے دی جگہ وی اتھے ہی ہے۔ ماشاءاللہ۔ تو ان بہاروں کا کیا حال ہوتا؟ سبھی انبیاء ہیں سلامی کو آئے، یوسف بھی بیٹھے ہیں سر کو جھکائے۔ ان سب میں گر کملی والے نہ ہوتے تو لاکھوں ہزاروں کا کیا حال ہوتا؟ ادب سے پکارے ملائک بھی سارے کہ تشریف لائے ہیں آقا ہمارے۔ حضور معراج کی شب عرش پر نہ جاتے تو چاند اور ستاروں کا کیا حال ہوتا؟ زمیں خوش، فلک خوش، حور و ملک خوش، خالق بھی خوش ہے، ساری خلق خوش۔ یہ ساری خدائی گر خوش نہ ہوتی تو رنگیں نظاروں کا کیا حال ہو؟ یہ بجھے شیراں نے شیر ہونے، بجھے ہوئے نا۔ یہ مولانا غفور زاہدی رحمت اللہ مناظر اسلام، انہاں نے پوترا اٹھارہ نعت لکھنے ہی۔ اساں کی تاں کلی کوئی نہ کوئی پڑھنا۔ ہم مقدر پہ نازاں شکوری، مدت کے بعد ملا اذنِ حضوری۔ حضور غاروں میں رو رو دعائیں نہ کرتے تو ہم خطا کار۔ یہ لفظ میں آ گیا یار۔ حضور غار کتنا گئے، کتنا گئے؟ ماشاءاللہ، تساں کلام بجھیا جی، انجوائے تساں کیتا ہوسی ہے۔ ساڑے انکل نثار صاحب بھی اتھے آئے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ پاک۔ آئے ہو شادی وچ؟ جی جی۔ دو دیہاڑی انجوائے کیتی نے؟ ہاں، انجوائے کیتی بڑی۔ مزہ آیا؟ ہاں ہاں، سبحان اللہ۔ اج ولیمہ آ۔ جی ہاں، ماشاءاللہ۔ تے اتھا فل ماحول جیہڑا ہے جی، او ہال آلا سسٹم اتھا دتا گیا ہے۔ ٹھیک ہو؟ کیا آخنے ہو؟ جی ہاں، بالکل۔ ہال آلا ماحول۔ زبردست ہے، تکو نا جی۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر۔ السلام علیکم جی۔ راجے ہوراں جی اتھا ہی مارکی بنائی ہوئی ہے۔ ہاں، ایہہ تکو نا جناب۔ مارے وچ۔ کیونکہ قسم ہو گیا، دو دیہاڑیاں چیک کرنے آں، تے اج میں نا جیہڑی سیٹنگ تھوڑی ہور سی، او وی انہاں کری ہوئی ہے۔ بہت، بہت زبردست۔ بہترین ماحول۔ بلکہ جیہڑا نا اتھا ہی کرنا چاہیے، ایہہ مارکی۔ ہے ویسے سوہنا لگنا جی، گراں موہڑے نا سا نا سسٹم، اپنا ماحول ہونا ہے اتھا۔ اپنا ماحول۔ دیسی ماحول۔ تے جنہاں اے سسٹم لایا، او وی ساڑے نال موجود ہے۔ السلام علیکم۔ السلام جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ، ٹھیک ٹھاک۔ سب سے پہلے اپنا تعارف کرائی لو نا۔ جی، راجہ شیراز، چترو موڑ، ٹینٹ سروس نا۔ ماشاءاللہ، اساں سسٹم سارا چیک کیتا، بہت ہی پیارا سسٹم لایا، پتہ ہی چلی رہا کہ اساں ہال چ آئے ہاں۔ تھینک یو جناب، اللہ نے حکم نال ہر جگہ ساڑا ایہہ سسٹم ہونا، ہر قسم نی سہولت ہے، ہر چیز نی جناب۔ ٹھیک، تو باقی اج کیا ماحول معاشرہ ہے، کیا سسٹم ہے؟ اج ہر چیز نا انشاءاللہ، لیڈیز سے لیڈیز ویٹر نا انتظام ہے جناب، جینٹس سے جینٹس ویٹر نا انتظام ہے، کھانے تقریباً کوئی ست اٹھ آئٹماں ہی ہیں کھانے چ بھی۔ لیڈیز ہے، لیڈیز؟ لیڈیز سے لیڈیز ویٹر انتظام کیتا ہے۔ پہلی باری سنتا ہے۔ نہیں جی، اساں تقریباً ہر جگہ پر ہی اساں سسٹم کرنے پئے ہیں۔ تو لیڈیز واسطے کھانا اتھے ہی ہوسی ہے یا؟ کھانا اتھے ہی ہوسی، لیڈیز ویٹر پہ جو الگ ٹیبل کیتے جاسن، لیڈیز سے لیڈیز ویٹر ہوسن، ساری فیملی بہنا چاہیے۔ تو باقی اساں اتھا چیک کرنے ہیں، جیسا ہالاں سسٹم ہونا ہے، ساؤنڈ سسٹم، او وی اساں اتھا لایا ہے۔ بالکل، ساؤنڈ سسٹم، ہر چیز۔ تو باقی کھانیاں وچ اج کیا کیا؟ اج جناب چکن بوٹی ہے، چکن کباب ہے، اچھا قورمہ ہے، وائٹ قورمہ ہے، اچھا چکن پالک ہے، مٹر کلیجی ہے، پلاؤ ہے، نال گجریلا ہے۔ یہ سپیشل کوئی بندے سدے نے یا اپنے ٹینٹ پر سارے موجود ہی ہے؟ جی، آپو اساں موجود، دوئے پرا اساں کک آپ۔ اس بعد اساں اک ہور چیز چیک کرنے آں، جیسا کہ ہالاں وچ ہونا ہے، وی آئی پی حضرات واسطے الگ سسٹم کیتا جانا ہے، صوفے شوفے لگے ہونے ہیں۔ جی۔ تو تساں اتھا ماشاءاللہ یہ سسٹم لایا ہے۔ صوفے وغیرہ ہر چیز لگی وی آئی پی بندے واسطے جناب۔ نال مہاراج بیٹھا رہسی، سارے مہاراج نے دوست یار جتنے بندے بیٹھی سکنے، کوئی مسئلہ جی نہیں۔ بالکل۔ اس تو بعد یہ سٹیج، اس تو بعد یہ نیچے قالین۔ جی، ہر چیز اساں وی آئی پی سسٹم۔ تے اج کتنے بندیاں نا اتھا کھانا؟ جی، 700 بندے۔ 700 نا؟ جی۔ اگر بندہ بدھی جانا؟ جی، 900، 1000 وی ہوئی رہا، کھانا کھاسی انشاءاللہ۔ پورا ہوئی جاسی؟ کوئی چیز رکن نہیں لگی انشاءاللہ۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ کھانا کتھا تک پہنچیا؟ تیار ہوئی گیا یا؟ ہر چیز ساری ریڈی ہے۔ ریڈی ہے؟ عوام نی انتظار ہے۔ عوام دا میں ہالاں نے ٹائم پر ہی ایسی ہے۔ یہ اصل کیونکہ ہن سا ماحول ہی ایجا دیتا ہویا۔ اللہ اکبر، چوکی بہوں بڑی، تقریباً 250 بندہ ایک ٹائم پہ کھانا کھا سکتا ہے۔ ایک ٹیبل کتنے کرسیاں لگیاں؟ جی، لگیاں جناب 12 کرسی، 16 ٹیبل لگے ہوئے، نال یہ ٹیبل بھی لگے ہوئے، سارا کمپلیٹ۔ جلاں کوئی کھانا شانا چیک کراں؟ کھانا چیک کراں، اچھو جناب۔ کیا کیا سسٹم دے رہے تو کس طرح تیار ہوئی ہے جی؟ فل سائیں تھا چیک کرسو۔ اندر والا سا ماحول چیک کرایا، اگر سنگی باہر والا ماحول چیک کرانا، سسٹم چیک کراں۔ صاف ستھرا سامان ہے اور نیا سامان ہے، اے تے ٹرے۔ اس تو بعد اگر سنگی ڈونگے چیک کراں، ڈونگے سالن والے اور چٹنی والے۔ اگر کسے بندے آرڈر وغیرہ دینا ہے، ناں ہے جی راجہ شیراز ٹینٹ سروس اور اس نے اپنا نمبر بھی دیتا ہے۔ اگر کسے بندے رابطہ کرنا ہے اور اگر کسے مال تیار کرانا ہے، اور اس نمبر پر رابطہ کری تیار کروائی سکنا۔ اگر سنگی کھانے چیک کراں کہ کھانیاں وچ اج کیا کیا؟ چکن کباب۔ چکن کباب ہے۔ چکن کباب۔ چکن ریشمی کباب۔ چکن ریشمی کباب۔ ماشاءاللہ تکنے تو بہت ہی خوبصورت لگی رہے۔ اے اساں کھاساں تو اس ویلے پتہ سی۔ یہ تکہ بوٹی اس ویلے لگی ہوئی ہے انگاریاں تے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ رنگت اس نی بہت ہی پیاری ہے۔ اے ذرا کھاساں تو اس ویلے ہی باساں۔ چیک کیتا کل بھی کھانا اور لذیذ سی، میں سواد آیا کل بھی سی۔ تیار کیتا، پرسوں بھی تیار کیتا جناب، مانیاں نا سارا سسٹم اتھے ہی سی۔ تے تکہ بوٹی پر کتنا گوشت لگایا؟ تقریباً اساں لایا، تقریباً بوٹی ہے، 10 من بوٹی ہے۔ 10 من؟ 10 من۔ تے 1 من کتنی بندیاں ہو جانی ہے؟ انشاءاللہ 1 من ہوسی، انشاءاللہ تقریباً 80، 70، 75 بندے انشاءاللہ ایزی کھائی ہونی۔ بہت بڑا اج سسٹم لگایا جی۔ نال کباب، ہر چیز ہے نا۔ ظاہر ہے جی، یہ بندہ دو کھایا تے کباب کھایا، اک دم میں نا پیٹ بھرا جانا۔ کھانے پینے ٹھیک ہے پھر۔ ہاں، صحت مند بندے اتھے رہنے نا۔ صحت مند بندے۔ کھاتے پیتے بندے اتھے رہنے جی۔ اے انگاریاں وچ سسٹم لگا ہے۔ پیچھے اگر تساں چیک کرو، اتھے میں آنا چار جے ٹب بھرے ہوئے، پنج۔ اس تو بعد ظاہر ہے صرف تکہ بوٹی تاں نہیں ہونگی، ہور وی کھانے اتھے کافی زیادہ ہے۔ اتھے تو میں آنا دیگاں نی لین لگی ہوئی ہے جی۔ اے ہے جی۔ وائٹ قورمہ۔ ہلاں شالا تساں تکنے رہنے، سننے رہنے۔ اور ہے جی دیگ۔ اے بھی قورمہ۔ اے بھی قورمہ ہے؟ جی، اے ریڈ قورمہ۔ ماشاءاللہ، اے ریڈ قورمہ، او وائٹ قورمہ۔ مین کہ اج قورمہ زیادہ ہے۔ اے وائٹ قورمہ ہے جی۔ ماشاءاللہ، رنگت بہت ہی پیاری ہے اس نی۔ اگلی دیگ آ گیا جی کلیجی۔ مٹر کلیجی۔ مٹن؟ ہاں، مٹن۔ مٹن کلیجی، ماشاءاللہ جی۔ چکن پالک جی۔ چکن پالک، ماشاءاللہ، اس نی رنگت سوہنی تکو ہے جی، بہت ہی پیاری رنگت ہے۔ ویسے اساں اکثر کھانے آں، تکنے آں تاں او پالک سڑی وی ہونی ہے، اس نا رنگ کالا سیاہ ہویا ہونا ہے۔ صرف دودھ ہی تیار کر رہے ہیں، پانی بالکل ہم استعمال ہی نہ کر رہے۔ اس تو بعد؟ پلاؤ ہے۔ بریانی، ماشاءاللہ، اساں چیک کرو جی رنگت۔ میں پیلے تے چٹے تساں چاول تھا، کنے نظر اچھنا جی۔ اس تو بعد گجریلا، گجریلا ہی ہے؟ جی ہاں۔ کھوپا تے انڈے تے بڑیاں ورائٹیاں نظر اچھنیاں جی، ماشاءاللہ۔ سردی والا ماحول ہے فل۔ اج مہاڑے لے میٹھے چاول کونی، گجریلا ہی ہے۔ کل میٹھے چاول، کل حلوا سی، پرسوں میٹھے چاول۔ اے ماشاءاللہ ساں چیک کیتیاں جی دیگاں اور رنگت ساں چیک کیتی ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری سی ہے۔ ہن ذرا لوک کھاسن تاں فیر او بہتر باسن کہ انہاں نا کھانا کیسا سی ہے۔ اج کل پانی اور بوتلاں جیہڑیاں یوز ہونیاں، او زیادہ گرم ہی ہونیاں، انہاں فیر وی برف آندی ہے کہ اگر کوئی بندہ ٹھنڈا پینا چاہے، او پی سکنا۔ اس تو بعد گلاس نی ساں سیٹنگ چیک کرو جی۔ اے پاپا ہور بنانے، اے اسپیشل گلاس ہے۔ اے دلہا میاں اور انہاں نے بھرا ہے سن، تاں انہاں نے اگے رکھے جاسن۔ ٹپ وی ہوسی ہے۔ اے گلاس نی۔ لبھی نہ جان۔ چلو جی، اساں دعا ہی کری سکنے۔ لبھی گئے تے گڈ ہوئی جاسی ہے۔ گارنٹی 5000 نی؟ نہ، نہ۔ رینٹ وی نہیں دینا ہون گیا اس نے دیہاڑے نا۔ یہ کشمیری منڈے، ماشاءاللہ۔ اسپیشل گرم روٹی۔ ناں کی ڈھکیا ہونے تاکہ ٹھڈیاں نہ ہوئی جان۔ صحیح پتہ ہے، ہن سردیاں آئی گیاں، سردیاں وچ ذرا ہوا لگا نا، تو ہر چیز ٹھنڈی ٹھار ہوئی جانی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ نا شکر۔ کیا نام ہے پاپے نا؟ کاشف نام ہے جی میرا۔ کیہڑی جگہ سوں؟ فیصل آباد بلونگ ہے جی۔ اے گلاس بنانے سے رکھیا نے؟ جی۔ یہ کتنی دیری تیار کیتا نے؟ اے جی ادھے گھنٹے تک تیار کری چھوڑے نے۔ ادھے گھنٹے وچ؟ جی، اساں اندر وی چیک کیتا جی، گلاساں ہی الگ الگ ٹشو پے ہوئے۔ او ساں بھائی؟ جی، یہ سب بھائی نے۔ ٹشو نا کام میرا ہی ہے سارا۔ چیک کرو جی، پاپا ہور گلاس نی سیٹنگ کری رہے۔ اے نال ہی نال سنکشن ٹیپ لائی ہے جی، تاکہ ٹشو اس نے اپر لے آنا جی۔ ماشاءاللہ، گڈ ہو گیا میں آنا۔ ماشاءاللہ، دلہا میاں ہوراں نی انٹری ہوئی چکی ہے جی۔ ماشاءاللہ، پوری ٹیم نال آئے جی۔ عوام نا استقبال کری رہی ہے جی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ، دلہا میاں ہور سٹیج نی جانب گامزن ہے جی اپنی ٹیم نال۔ پاپا ہور آئی رہے جی، سلاد گھنی تے انہاں کی ٹیبلاں پر سجائی رہے۔ ہر اک ٹیبل وچ پلیٹ رکھی رہے تاکہ سلاد ایزیلی ساریاں بندیاں تک پہنچی سکے جی، اور عوام کھائی تے انجوائے کری سکے۔ فائنلی بوتلاں وی آئی گیاں جی ٹیبل پر رکھنے واسطے۔ ویٹر حضرات بوتلاں رکھی رہے، ہر ٹیبل پر دو دو بوتلاں۔ جنہاں بندے بیٹھے انہاں پر، جیہڑے ٹیبل خالی ہے انہاں پر۔ اس سائیڈ ساری فل ہوئی گیا بندیاں نال۔ محمد صاحب آئی گئے تاں ہن ساری عوام آئی جاسی ہے۔ بس دلہا میاں ہوراں نا انتظار سی ہے۔ آئی گئے، تاں ظاہر ہے عوام علاقہ وی آئی جاسی ہے۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ فوٹو سیشن ہوئی گیا جی، ماشاءاللہ، دوستاں نال اور پاپیاں نال، دلہا میاں ہوریں کی شادی نی مبارکباد دینے واسطے۔ فائنلی کھانا آئی گیا جی، گجریلا اور اس نی رنگت چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری بریانی اور اس نی رنگت اور اس نیاں بوٹیاں جی، وائٹ مٹن، کباب، ٹکا بوٹی، چکن پالک، کلیجی اور ریڈ مٹن کڑاہی۔ سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، حاجات الدين والدنيا والآخرة، وتطهرنا بها من جميع السيئات. یا الٰہ العالمین، ہمارے ذکر اذکار کو اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما۔ آمین۔ بالخصوص مولا کریم بھائی اظہر صاحب نے یہ مولا کریم شادی خانہ آبادی پہ یہ کھانے کا اہتمام کیا ہے، اسے اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما۔ آمین۔ اس کھانے میں اپنی رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما۔ آمین۔ آفات و بلیات سے محفوظ فرما۔ آمین۔ تمام پریشانیاں، مصائب آلام سے محفوظ فرما۔ آمین۔ بالخصوص مولا کریم ان دو خاندانوں کا آپس میں اتفاق اور اتحاد نصیب فرما۔ آمین۔ ہم سب کا یہاں آنا اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما۔ آمین۔ يا رسول الله انظر حالنا، يا حبيب الله اسمع قالنا، إنني في بحر غم مغرق، خذ يدي سهل لنا إشكالنا. یا الٰہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، جب پڑے مشکل شاہ مشکل کشا کا ساتھ ہو۔ الهی بحق بنی فاطمه، که بر قول ایمان کنی خاتمه، اگر دعوتم رد کنی ور قبول، من و دست دامان آل رسول. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم. آمین۔ ست سو اٹھ ڈشاں ہیں اتھے کھانے وچ، ماشاءاللہ اساں کھاسو ہے تاں انجوائے کرسو ہے۔ تو اس بعد فائنلی کھانے نی اوپننگ ہوئی گئی ہے تاں ماشاءاللہ عوام علاقہ کھانا کھائی رہی ہے اور انجوائے کری رہی ہے۔ ہر اک ٹیبل پر 12 بندے بیٹھے ہیں اور نال ہی سروس وی ہوئی رہی ہے کھانے نی، ماشاءاللہ۔ پاپا بشارت کھلتے چیک کری رہے کسے کھانے نی کوئی کمی تے نہیں ہے، اگر کمی ہے تو اسی پورا کیتا جائے۔ تے اتھا وی عوام کھائی رہی ہے اور کھانے کی انجوائے کری رہی ہے۔ اس تو اگر اساں دوسری جانب جاں تے اتھا وی عوام کھانے کی انجوائے کری رہی ہے، آرام سکون نال، کوئی تیزی نہیں کری رہی ہے۔ سروس والے بندے وی، ہر اک ٹیبل تے اک دا بندہ موجود ہی ہے۔ اگر ضرورت سامنے پہ تو اتھا انہاں او دو بندے وی دتے ہوئے جی۔ اتھا وی عوام کھائی رہی ہے، میں ٹکا بوٹی کی انجوائے کری رہی ہے۔ اور اس تو بعد اتھا دا ٹیم ساری جیہڑی بیٹھی نا، او ینگ بیٹھی ہے۔ تے اتھا جیہڑی ٹکیاں بوٹیاں کی ضرورت ہے نا، او زیادہ ہے۔ ادھر آئی نسبت عوام کھانے کی انجوائے کری رہی ہے جی، نال ہی گپ لائی رہے۔ ماشاءاللہ۔ السلام علیکم، ٹھیک ہو؟ اتھا ماشاءاللہ ساں چیک کرو جی، ہر ایک ٹیبل پر فل ہویا ہوا ہے جی، کوئی ٹیبل خالی نہیں ہے، سارے ٹیبل جیہڑا ہے وہ بھرے ہوئے۔ ماشاءاللہ، ٹکے کھادے نے؟ ٹکے بڑے زبردست بنتے ہیں جی۔ سواد آیا؟ بہت سوہنے۔ کیا نمبر دینے ہونے؟ نمبر؟ 100 وچوں؟ 10 بونگے نے۔ 10؟ 10 بٹا 10؟ پھر 10 بٹا 10 ہوسی ہے جی۔ ٹھیک ہے۔ ماشاءاللہ، ساں چیک کرو جی، ٹکے وی آئی گئے، نال کباب وی آئی گئے۔ ماشاءاللہ۔ تھوڑا چیک کرو تساں بھی۔ اساں چیک کراں؟ ہاں۔ چاچا، میں جیڑا چیک کیتا ہے تو میں یہ آخساں ٹھیک ہے، کھادیاں بغیر۔ ذرا تساں کھادے رہو، بہتر بس ہوئے۔ تو باقی پار پاپے بھی بیٹھے ہوئے جی۔ ٹیسٹ لائی تساں، لاؤ ٹیسٹ۔ چھوڑو ساں جانا، ساں ٹرے پورا چکن دا تے چھوڑی نا، فیر چنگا کیتا۔ ہن کھاؤ گوشت، ملائی بوٹی کھاؤ ہے۔ ماما ہن چکن کڑاہی بہی رہے جی، ذرا ماما ٹیسٹ جیڑا کرنے نا، او بہتر کرنا ہے۔ تو باقی اساں کھانے کی انجوائے کرنا ہے، ماشاءاللہ۔ باقی نا ریویو کننے ہیں لاسٹ پر۔ ذرا انہاں کی ڈسٹرب نہ کرنا ہے۔ کھانے توں بعد نسنا نہیں، اساں سب پورا ریویو دینا ہے ہر ایک ڈش نا۔ نالے اساں تساں لا لیا۔ میں فیر گڈ ہوئی گیا جی۔ تو فائنلی اساں کھائی پی تے فری ہوئی چکے آں، پلیٹاں اساں تکنے آں خالی ہوئی چکے آں، تے کرسیاں بھی خالی ہو چکی آں۔ عوام تو ساری گئی ہے۔ ہاں، مامے شبان کی بھالیا ہوا جائے۔ انہاں ریویو دینا ہے اج کھانے نا کہ کھانا کیسا بنتا سی ہے۔ کھانا بہترین جی سی، بڑا زبردست کھانا سی جی۔ بڑا مزہ آیا کھانے نا۔ سب توں زیادہ کیا پسند کیتا نے؟ آ بھائی او یو کے وچوں آئے ہوئے، انہاں کولوں بھی پچھو۔ اے اجا کھانے مصروف ہے نا۔ جی، اتھا بھی کھڑے نے او۔ کھانا زبردست۔ کیا پسند کیتا نے؟ پسند تکے۔ چاول بھی پسند سن۔ تکے بھی۔ تکے بھی نائس سن۔ گجریلا بھی اچھا، گجریلا اجا او اجا کھاسن ہے، او اجا کھانے بزی ہے اس ویلے۔ ہاں، اجا انہاں ٹیسٹ نہیں کیتا، گجریلا بھی اچھا سی۔ اگر سنگی دوہرا موقع ملا تو کہہ کھاسو ہے؟ تھوڑا موقع ملیا تے تھوڑا جہا گجریلا ہور کھائی چھوڑساں۔ گجریلا پسند آیا سی؟ ہاں، گجریلا زیادہ پسند ہے، میٹھا نا۔ انہاں کی میٹھے چ اج رکھیا سی جی گجریلا۔ ویسے میٹھے چاول ہونے یا حلوہ ہونا ہے، تے گجریلا بہت ہی گھٹ ہونا ہے۔ گجریلا اج رکھیا نے، اچھا سی، بہترین۔ کیونکہ گاجراں نی اجے سٹارٹنگ ہے نا، گاجراں صحیح سٹارٹ نہیں ہوئیاں۔ تے گاجراں بھی اج کل لوڑی تے آننیاں پینیاں آں۔ ہاں جی جی، ایہہ گل ہے۔ یہ اساں کھانا شانا کھادا، انجوائے کیتا، تے ہن ٹیبلاں نی سیٹنگ ہوئی رہی ہے۔ باقی جیڑی عوام رہی گئی ہے، عورتاں کی کھانا کھلایا جاسی۔ اگر کوئی مرد رہنا ہے، تے انہاں کی کھانا کھلایا جاسی ہے۔ ماشاءاللہ، اساں کھانا کھادا جی، انجوائے کیتا۔ سارے پاپے اتھے کٹھے ہوئے جی۔ خالد بھائی، السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ شادی مبارک ہویا بہت بہت۔ تساں کی بھی جی، کیا ناں ہے تساں نا؟ عابد۔ عابد جی، فرام یو کے۔ یہ ساری ٹیم یو کے آلی ہے جی۔ اور سارے اتھے پاپے بھی موجود ہیں، ماشاءاللہ۔ ساریاں کی شادی بہت بہت مبارک ہے جی۔ کھانا کھادا نے کہ نہیں؟ کیسا لگا ہے کھانا؟ ماشاءاللہ۔ تو شادی کیسی لگی ہے؟ شادی ساڑے پرا سی ہے، بہت نائس شادی، بہت زبردست سی شادی، تے بہت خوبصورت ہوئی۔ اور ساڑے علاقے چ بڑی دھوم دھام نال ہوئی ہے ماشاءاللہ شادی، بہت نائس۔ اج کل ویسے شادیاں جیڑیاں ہوئی گیاں، او ہال آلیاں ہوئی گیاں۔ جی، جی۔ تے انہاں اے کہ کیتا، اتھے گھرے چ ہی سارا کچھ کیتا۔ بالکل جی، جیڑا اے ماحول ہے، اے ہال اچ نہیں لبنا۔ اے بڑا پیارا ماحول سی، بڑا زبردست سی۔ سیف راجی صاحب نے بڑی محنت کیتی، ٹینٹ سیٹ بڑا خوبصورت سجایا، بہت نائس ہے، بہت زبردست سی، بہت نائس ہے۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ ساریاں کی اک واری پھر بہت بہت مبارک ہویا جی۔ ماشاءاللہ، عوام آئی رہی ہے جی، پاپے ہوراں کی مبارکباد دینے واسطے شادی نی۔ السلام علیکم۔ مبارک نے جی بہت بہت۔ السلام علیکم جی۔ السلام۔ اے دولہا میاں نے پاپے جی۔ عبدالقیوم خان۔ عبدالقیوم، خالد بھائی تے اظہر صاحب تے عابد صاحب۔ بہت بہت مبارک نے جی۔ خیر مبارک۔ انہاں کی اگے مبارکباد دیتی ہے، انہاں پاپے ہوراں کی دیتی ہے۔ تساں رہی گئے سو، تساں کی بھی بہت بہت مبارک ہویا۔ تے اسپیشل تساں انگلینڈ سے اتھے آئے ہو۔ کتنے عرصے بعد آئے سو ہے؟ سالے سے بعد۔ سالے سے بعد اسپیشل شادی مانیا۔ انگلینڈ بھی تساں شادیاں کھادیاں ہوسن۔ اتھے تو اپنی ذرا گھر نی سو کھادی ہے۔ تے ہاں، کیسا لگا سنگی؟ بہت نائس۔ اتھا زیادہ مزہ اچھنا ہے یا اتھے؟ اتھے مزہ اچھنا ہے۔ میں کہہ سا تکیا، مہندی تیلے بڑی سو کوئی بھنگڑا شنگڑا بھی کیتا ہے۔ جی، جی، بس اپنا فیر پتہ ہے، کلچر تھوڑا جہا یاد اچھنا، پرانی یاداں اچھنا۔ ہاں۔ اپنی جس ویلے شادی ہوئی سی تو اس ویلے بھی سا تو بھنگڑا کیتا تساں نے؟ اس لے کوئی نہیں سی۔ اس لے حالات ہی ہے جیسے کوئی اس طرح نہیں سی۔ تو ماشاءاللہ سو اے ماحول کیتا اپنے گھر ہی۔ ویسے اج کل سسٹم ہوئی گیا ہالاں آلا۔ ہالاں میں پہلے ٹرائی کیتی سی، ہالاں نی۔ جی۔ بھائی یہ صلاح کیتی ہے بھائی، اساں گھر ہی کرساں۔ ٹھیک ہے۔ ہالاں توں زیادہ ماحول کے جڑے تھے۔ ہالاں سے زیادہ اتھا ذرا ماحول ہے، یا سو سسٹم کیتا نا، اے بھی سیم ٹو سیم ہال جیسا ہی ہے۔ کیونکہ بہوں گھٹ اس طرح سسٹم ہونا ہے۔ تو باقی ٹینٹ بھی ماشاءاللہ تساں سوہنا تھا، دیر سوہنا لایا، مطلب کھانا بھی سوہنا دتا نے، ہر چیز جی ماشاءاللہ۔ ہر چیز پرفیکٹ سی ہے۔ تو اج فائنلی شادی مکی گئی ہے، فائنل دیہاڑا سی ہے۔ تو ترے ایونٹس ہوئے، مہندی تیل آلا بھی، برات آلا، اس بعد ولیمہ بھی، ہر ایک چیز پرفیکٹ سی ہے ماشاءاللہ۔ تو باقی ساری دعا ہے انہاں نال کہ انہاں دی شادی، دعوت دیتی سی، میں سوچ تک ایسی خادمہ بعد جمعے ملاقات۔ ویڈیو میں تکنا ہونا، جی۔ کوئی مس نہ کرنا۔ اس ویلے میں جلاں گیا، تساں نال ضرور ملاقات کرساں۔ جزاک اللہ، بہت شکریہ، بہت اچھا لگا ہے جی۔ فیر انشاءاللہ کوئی ملاقات ہوسی ہے۔ فائنلی شادی کھائی تے میں آئی گیا جی باہر، اجے اصلی شادی جاری ہے، ختم نہیں ہوئی ہے۔ بیک سائیڈ سے ماحول تکی سکنے ہو کہ ماحول اس ویلے فل ہے، خالی نہیں۔ اگر سین ختم ہوئے ہونا سا تو ایہہ جا ماحول بھی نہ ہویا۔ باقی اج نی جیڑی شادی ہے سی نا جی آؤٹ آف کلاس سی ہے جی۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، میں آخنا سواد آئی گیا جی، سواد آئی گیا۔ ایہہ جا ماحول سا قصر یونس ڈڈیال لگے جانا، اتھا بھی نہیں ساں کی ملن گیا۔ تو میں آخنا اگر ایہہ جا ماحول گھر لگی جا فیر پیسے پورے ہوئی جانے ہیں جی۔ بعد کھانا جیڑا ہے سی نا جی، او بھی میں نا ماشاءاللہ بہت ہی اچھا سی ہے اور لذیذ سی ہے، کھائی تے سواد آئی گیا۔ تو باقی اج نی ویڈیو سا تکی ہوسی ہے، یقین سا انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کیتی ہوئی گیا تو معاف کریں۔ بہت جلد تساں نی خدمت ایک نویں ویڈیو حاضر ہویا۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔